哎哟，搿断命啊，搿用得快是快个，一歇歇侪没得。 多少没多少，里向还有嘞。 就是搿块。 哎哟，来了一个起码还好过两道。主播国海7点08分，现在我们需要在凤游记去打包一份头汤馄饨，拨孙子搭搭。再来三只鸡脚爪，31块洋钿，吃脱。 钿钿啊，哎，勿得了，小菜馄饨啊，弄得来这一步， 啊，你吃早饭还要换行头啦？啊，是个，真个，实在是个，你上次来只叫一声到你肩高了，对不对？哎，发现你有只习惯性的动作啊。来上你看阿爹啊，这里弄那个三花面也吃脱，所以今天你是馄饨少少啊。所以等下是阿婆讲你钿钿啊，钿钿啊，钿钿啊，钿钿啊。阿婆欢喜是欢喜的嘞，阿婆亲是亲的嘞。早浪向，夜里向，吃饭香，困得香，擦水香，灯汤香，世界浪向阿婆最欢喜那个人，阿晓得啊，哎，我的要阿晓得啊。 那么来来了几个两嘞？ 总归比阿爹还坏，一来也勿来。哎哟，养出来到现在头一道吃馄饨哇，囡囡阿是个？哦哟，来不及哉，来不及哉。哦，好吃个？这里好吃个？ 好啊。 哦，真个好吃个？哎呀，真叫好娘，鸡骨头好太烫。哦，来这里，再马上来，再马上来。啊。哦。哦哟，再来一只，再来一只，哈哟！哎呀，鸡骨头好太烫，哪开心个，来来来，哎呀，你到直播台上里点了黑娃哈，像啥人？ 这点为了大山真个黑来啦，悟空啊！ 哎，我来再来一只，一记不够噻，哦，一个一个，我说的一个，来来来来来，哎呀哎呀，鸡骨头好太烫，来来来，很多来的，一只不可毛不能吃惯，啊可毛的来，我只好太多不能吃呢，啊从来不吃过的，哦，真个。哦，那么再来一只，来来来，只拿到了，再来一只，第四只啊，不能再多吃了啊。哦哟，好吃。哦，等来到时阿婆带你到凤游记去吃啊。 没有啊，我结婚73岁，一年有馄饨。 让我不出出来当啥啥路个难白家。 啥人看你啥人着。 孙子吃两只，还有我吃不着。等到阿婆带你吃洋馄饨了啊。嗯，我懂。哦，是一个，是一个，是一个。吃有三花面，我情愿吃九十只馄饨个。那下趟一起来啊，养出来吃个头一只馄饨，落得来个啊。 凤游记万岁，苏州市侪晓得哉。 不是真巧。应该讲是阿婆辣帮过浪个肉。